Yis yaaf iski i umka opm aika ai qiitsaskiska ai kisa inti tabaka yeef kumba akuris bara haitnis ta ai kuba ai kisa tiituka mwatta yes kumba teno getnko nmahu. Ethiopiaqn betnqa kiba zettamka uchu sakn akuraba harqu yaaf kiso kiba teno. Yes harqu yaaf kiso ushkus edu kitn qwatsa um qwatsa opm qwatsa ke akusa ushkus kotn kuba qwatsa yes harqu yaaf kiso atnte ushkus yegaba qwatsa teno. Ke haqan nao itkish atnte nyegaba noogu iskizaga kafigar duqa kiba kaddu harqu yaaf kiso kiba gomma tsala dantsuqa qayte naayi gexu kuba ushkus qwatsa opm bata teno. Yes naayi gexu kuba harqu yaaf kiso ushkus akuraba ayika ayi qiitsaskiso ashutte ushkus woob kuba gebzuka qwatsa umso gaba golista ushkus purn kuba srata yeska yes mica naayi harqu yaaf kisho kiba is akuraba no dala qonite. Yes naayi harqu yaaf kis qwatsa kiskn aqan itkish atnte nyegaba noogu iskizaga naayika is qwatsa opm bata teno. Ma so shuntista nmahaba mica kaddu harqu yaaf kiso ushkus akuraba opm qwatsa kiba teno. Yes kiskn ma nmahaba naayi opm qwatsa nti tabaka kaddu gatniskisa atnaba teno. Yes kaddu gatniskiso etsa astaba kayibana naayish is astaba ushkuso kiba is akuraba no shipnte. Atusnte yeska atnte nyegaba bozu kiba teno aydutte nsana. Yom alamay allal gexu nyegaba gobal gobi matsal dansu taqaytena. Njaho isna yerna maddut. Yer qalana, naayi edubata nushkba noogo kiza. Yese sakn kake yer kutubata kete yerna maddut kiba golitena kiba. A shishntena kafi naayika tsara qwatsa nti tabaqa qan amtu kiba, isittina ka amtu kiba, noogu nshi shishinkatena setu kiba nao nsema ba noogus qwaya nshi mboduna emursn kiba naqaisn kiba. Ke kochi shishtabat dante asn tegambatent asn dihambatent as kuchuka kuchuka atutte, kiyasus kome kiba noogu sesa isittina ka danten tegambatent dan dihambatent danten degutambatent nsisn ba noogus qwaya mboduna emursn kiba tena, gemten sansn. Nopma ba afala sasi naayik batena. Naayi kashu opm gexu. Naayi kashu afal yeso isatn ba kaddu shahana tena isatn ba. Kaddu shahas yeso is sumu kiza. Is sumu kitndo akuraba ma ushko kiza, ushku kabatena. Yeso rizget turbn gotnka. Yes turbn get. Yes gotn. Has dishar. Ke yes turbn. Kaddu shahas yes. Is ushku kiza. Ushku siyeso. Ha sakn kasetu kuba gotn siyes. Is gotn as mica is sesn kiba irine uquna tena. Uqu gotn tek opm saso gotn tek. Akursani opm sas gotn akurte is naayi kashush is datambesh is ushku irbe naayi saru uqu katena skiba. Is nasto uquka, is wogo uquka, is kitno uquka. Yes uquna sesn kiba. Isa qurxinatena gotn saas isesn kiba. Kee dabbutaas Dishara saas isesn kiba irbeene, Naayi saaru shuna kabatena. Yabka beccoki, yabma shitnoki, yabma shibm kiba, yabka dan tifeesh kiba, dan haay kiba, dan diyan kiba, dan gabana boos kiba, feesh kiba, shixana utnoki, becca utnoki, yes isses kiba irbe shunanatena. Dante yaab enqenq shun isaayik baamatena. Isses gba Dishara saas. Kee dabbutaas turmisaas isses gba irbeye. Naayi kee is kunxaas utnoki. Is kunxaas utnoki. Is daana kunxaas utnoki. Is na gishtaas utnoki. Is ba akuraba komtexaas utnoki. Baashka kee kuchu atsoki. Baashish, bashambeesh, cadnkibeesh, shitnkibeesh, shitabeesh. Kuchu atnoki, kuchu atsoki. Bashinte, shannufinte. Ek baama sansn kibatena. Ek yaakana kotusn kibatena. Ek yaakana shitakabeesh saskn atsoki. Yeesish baashka atnis yaabtena. Gemi kibama seesn kibatena. Kaddus yes is ushkus. Is sumusoy yesatena. Shaun. Na yaab kisi ushkus opmanbeesho. Haqa woosu saski. Shiifika opn kibas kiso kiza. Cadusinte opn kubos kis kiza takka is waagas. Takka is shipn beesh. Qoya nyaaku yabo, moshqn yabo, baan yabo. Qoya opman beesh. Ushkus tatsu kizam takka waagas. Shiiftena. Ushkus at batete. Yeesishi akursani yisistiskis cadus opmki. Harquskis cadus opmki, naak furnt, zungu furnt, oot furnt. Yes, nkaashuna. Nse samba akuras. Nak mba akuras. Yes, uyin kaayaba. Qiyaaba noogusa. Kaas, nakish isansas, isesas. Nakish, nakisocho iris, etsan qiya heewo. Irishe, tiituten sakeewo. Irishe, sisinkiten oyeewo. Halan gaans furunte, n oot furunte, n zungu furunte, cadusnte n ofeegam. Qoye yaab qaytn batatena skeba. Saknskis cadusnte ofuki, kee kochi waagana jajuku boosh kish n saskan bano kiza soche, cadusnte opmshe. Nkaashutena, Naayi saaru yaab kaashutena. Naayi saaruna sesn kiba. Isa kurbeesh, iti koch cadusnte opmshe. Yesatena sas. Yese santa watsa bergiskisa, yes Naayi qwatsa afaalasa opmabana, n akngaba kudu kiza gexnko ushtatuso sasngaba kis n boozu kiba kisteno aydute insana. Yes, daara of uyin naakis ofm kuba badda yaabi ofna tena naakis ofm de naakis kizaba. Haqa na bi nyara uyin ofm ga ofna. Kiyaas yes, mcanda, ikis baaraka, iskis ofamba, iskis dehamba, iskis sumna, iskis kesamba, isgem, yes, akana baa baa ofna, ofnte, nyaga baka, nch das gemte, nch shishki yaabno, nte sabaka qoya, nch das gemte, isgemte, nan tiitin kiba. እሺ። Ta shigoo Woyinit Woldi, Kafi woradooch, malle Kafi zoonooche Gobi woradooche. Tabe no tayto Naaye taawone. Majammariya be Naaye taawo no chaaloone. Naaye taawo aallete nooche, no baahile hayimaanoto, no baahile ashoona, shoye hayimaanotona geddaa nooche. Yeeri no Kafi, no dubbe worado Gobin aallaaya. Gobe sinawo geddaqqe, Gobi baale silxaano geddaqqe, wodde qiiccona, wodde tigilona, bi milikkitona, biinne woyemmo aanooche wocho no deejjena, wotta nooch saattaabeeti, no Gobi mangistoon Yeeri aallaaya. Geta bi taawo noo kochene, shaahiyoochena, ebi jiibi milikkitone getone. Jiibi amot bi gaatti beeto gaata bulli ariihe. Ebi laa ikka shonno maa kaaroo geto aallone, sos kaaroo geto aallone, na'o caareto kabeto shuuneto bi shuuneto bi tune qodo tote, ebi shuune milikkitone. Baqqa shuuna aaqqa tookkano be shuune milikkitone getone. Ebi wotta ceellone, ceello ame milikkitone geti gaatena, irite milikkitone. Maay amarre geto hakkedone, irite milikkitone ebichooche, Kafe taatenoo koyo koyemmona, Gobe raasho deshi taato beeto, ana Naayi taato Gobe raasho beete. Kafe taato koyo bi shotimmona, Gobe raashochi wocho beshiqqi. Dimberooch do dimberooch koniyoona beshiyaache. Gobe raashochone naa'e ashon gedire quye beyti milikkitone ehe. Ebi koye milikkitone getone, irite milikkitone. Ebi woche illa gobecho arche woraafa geta beemo akke konena gette. Ebi ko noo miimona tookka noo ricceto, ejjona tookka noo ricceto tote. Ebi ejji milikkitone gette. አሁን በኋላ በአማርኛ ማስተካከል ይቻላል። Ebi ejji milikkitone gette. Ebi nanno tahon qiiccaanoche. Tahe waago gira haxxoone. Tahe waago haxxito noo shoochi gobi shoochi. Ebamo shippimo beemmo gaata, ebamo industri beemmo gaata. Qalloora shippiyo hakke giino shoochi caache woddertone. Gomme aallo beete wodderto beetina. Ebi ta koccito ta amineto chaanoche. Shirtume birone ebi ta koccito. Taawo noo gillone gin ta amineto beshaani shirtumo beshaache. Naakiso itkish nsasngamba noogu iskizaga aknsta mwatta tiituka haas yeeskin oppn teno gexnka usaba yaabi yisn yaabi gixn i oppma falasa umxu qwaxasa iskoznkiba yees maan mahaba eduso akuris eduskin beetnqa kiba qwaxa kiso ushkus akuraba ushkus sasnkiba woosu iskiba shi yeekba naasu naasu shi sasni ishi niyakdo duskiso ushkus qwaxa akuraba Naayi afalasa shapsnte ushkus opmanbesho haas haqan sakkuba Naayi arqu yaabkis qwaxa afala sumuka sakuba n programaka wosusa n sasna do yirishe itkis gemaga nyakdo duskiso in sakaba in akuskiso atnte ushkus yegaba Naayi uqu ge in gaba golista keste purxukuba Naayi uquka ootuka yees yees mwatta kayibana Naayi arqu yaabkis ushkus kyakusta kiba arqu yaabkiso Kafi Xaara Meenita Bencha dante bacabana yisinqa dante kaaste ushkus akngaba sakutte yeese santa Kafi kiyaasso Naayi kiyaas Gobeerasha yaarqu yaabna qaysinte yekiyaakusa kottine gexuko wosusa ush sasn Naayi kiyaaso Gobeerasha ush harqu yaabna qaysinte yees is kaakusta nabxa kayibana biaqngaka geesuka mwatta atnte hirewoo gexkuba bwambuna ishinte gooxnka bashinte Naayi kiyas ush arqu yaabka bashinte ush sakabano koznkuba is akurabano xusite yeesanti tabaka maa ootuka uquka is koznkubo Naayi qwaxa afalasa nti tabaka gooxniso is koznkuba Naayika ootuka Naayi uquna is koznkuba no dalaqonit do jiifi gexukubo is koznkuba Kafe arqu yaab yeessanta Gobeerasha gobiqa kiba arqu yaafkiso dante iskiba akurabaka kyakusta kiba Kafi Xaaraka Meenita arqu yaafkiso Bencha shipnte yees arqu yaafkiska becabana utnka ushkus akngabano is kozabaka shipnte turmuso is koznkiba yeessanta Kafi kiyas Gobeerash is atsaba yeessanta arqu yaafkisa ushkus beyinkiba kaakusta Kafi kiyas Gobeerash is sasngaba woosuka ush harqu yaabna kessinte hirewo gexkuba bambusa yishinte ish kaakusta biaqngaka geesukaba atnte soo yegaba gooxn atnaba nabxash jajabana iska bashinte sakutte uskakuna ush atnaba sawo kozzabateno. Yaathiyab Naayi arqu yaabkis eduka sakkuba programasa adutkuba arqu yaabkise soo itkishi ndefsaba Naayi qwaxa afalas afalka is sasnkiba wosuska is sumka yees mica is akur yeese shishta itkish qanu akurakayo gexnko ntatsuteno. Badda golika badda programaka nkyamagemkite payknka.